Djavadjavay tusa kadjamadjaman na makatjinan a suljivat. Saka tucu a kadjamadjaman a uri tja supuin a kai nua Cemas, imaza i tua Hipuray a sulatan, imaza i tua 11 a kayan, imaza i tua 32 a kalan, patje 40 a kalan. 希伯來書11章32節到40節。Pai, a ki uri anemanan uta a uri ku siaivu, inika uri acevungen a adaw, nu uri ku lalitain a ivu tia Icitin, tia Barak, tia Samsun, tia Ifuta, tia Davidi, tia Samuel, katua marka rupakeljakeljang tua varung na Cemas. Masasaluan ta Cemas a sinika tjamakaya ka kieci tua marka i palingulj na aljaalja anga, au na papamamaw tu sirasudjan, a na gemaugaw tua sinikieces nua Cemas, na semuem tua hangalj na marka layung, na emuvut tua mirengerengereng a sapuy, na maragaw tua takit a uri sipacay, na parut tiamadju, ljakua mepupicul anga saka masan rakac i kakiecian. Sa santaparuti a sividay nua maljian nu alja. Izua vavayavayan a temevelak tua pinapevaljut a cemekemekelj niamadju a namacay a masasaluan. Izua uta a caucau a inika selain tu suadjain. Tjengelay tua pakipaulain a papacay, tua sigaugavan tua tjananguaq a vaquan a nasi. Izua uta a zuma a nakiadilj tua sanvangvangen, sa veladi. Izua uta a zuma inadjayan tua kicikic sa rusungi. Izua zuma a vinulju tua aciljay a papacay. Izua a ninirarit, izua pinapacay tua takit. Izuanan uta a caucau a nakemava tua aljic nua iu katua sizi. Sa vaivaiki a mavilad, sa kiadiadilj tua paulan, tua paselapay katua pakipaula. Aicu a i kacauan, inika sedjaljep a kaizuanan niamadju. Kipatje a salisalip tiamadju a sema cemecemel a sema gadu. Sa kapalapalak, sa kiiljailja a marka tua liv katua rara. Pai, aicu a marka caucau a mapuljat, masasaluan ta Cemas a sinika namayatucu a napakisumalji a kinudan. Ljakua inika nagemaugaw tua sinikieces a manguaqan. Ayatua sinipadjele anga itjen nua Cemas tua tjaparavacanan a manguaqan. A varung na Cemas, nu namasan itanga tiamadju ka titjen, mana makaya a maqacuvung tiamadju. Aicu kai nua Cemas. Sa tucu a kadjamadjaman a sinipupatarevan, 盼望得著完全, na gemaugaw tua namaqacuvung a puzangalan aya. Na gemaugaw tua namaqacuvung a puzangalan. 人若在今日就能看見上帝對未來的應許祝福，還會全心信靠他嗎？ 或許上帝不讓我們看見他未來的作為，是要讓我們更信靠他。上帝不要我們依靠世上可見的一切，就算那看起來是美好的，好像能提高我們的生活水準，我們要以信心宣告， 那看不見的上帝是唯一可靠的，而非一心想擁有這世上看得見的榮華富貴。為了讓未來的生命得著完全，我們現今就要全心信靠上帝，與弟兄姐妹同苦同樂。 全心信靠上帝，或許不能讓我們在今世就領受上帝應許的祝福，但這是上帝所喜悅的真信心。我們若嚮往未來的賞賜，就要像在很遠之處就看見那看不見的上帝一般， 堅忍的等候盼望。Sinaya tucu a kadjamadjaman, na gemaugaw tua namaqacuvung a puzangalan aya. Sa tucu a sina apulu a kai imaza i tua 40 a kalan. Ayatua sinipadilj anga itjen nua Cemas tua tjaparavacanan a manguaqan. A varung nua Cemas nu namasan itanga tiamadju ka titjen, mana makaya a maacuvung tiamadju, aicu kai nua Cemas. Saka tucu a kadjamadjaman, paulidangatan, nu nakemasaluan itjen, nu napenaulidan itjen, nu namasalu itjen tua zua inika tja pinacunan a tja kama tjayaw. Aicu nu pacucun itjen tua aicu a i kacauan, matu nguanguaq, matu na liaw aicu a manguaqan. Ljakua, nu inika itjen a namaita i tjayaw tua Cemas, nu inika itjen a namasan itananga, namasan italj i tjayaw tua Cemas, kumuda itjen a gemaugaw tua namaqacuvung a uri sipagaugaw nua Cemas tjanuitjen a manguaqan? Sa tucu a sinipazazekatj tjanuitjen, pasemalamalaw a papaulingaw tjanuitjen. Aicu a titjen nu mapacun itjen tua aicu a kisenay nua Cemas nu tjaivililj tjayaw, a ki itjen a uri papuljat a kipaparangez ayaw nu kinemenem itjen. Saka, aicu a Cemas a kama Cemas tjalivavaw. Inika itjen a mapacun, inika itjen a uri makinemenem nu tjaivilivililj, tua tja kinakemudan tjayaw. Ljakua, aicu a tja saluan, masi, inika itjen a pacun tua za kemacauan tua za nanemanemanga. Aicu a tja kasaluan tua tja Cemas tjayaw i tjalivavaw. Azua mana tja kasizuan a penaulidan a masalu tjayaw. Nakuya itjen a kipaparangez tua i kacauan a tja pacucunan tjayaw. Namaya tua aicu a samiamia, namaya tua aicu a tja sisukusupu ku aicu a mareka a cilayaya, mareka kasiw tjayaw. Sa titjen nu pacun itjen, nu kinemenem itjen, neka angata nu pacugan. Saka masizua papaulingaw Cemas tjanuitjen. Kasalu tua za mana ika nu pacucunan, mavan a nu kaitan, mavan a na kasizuan tua nu kemirangez aya. Inika manu, mavan a aicu a i kacauan, a ini i kacauan a nanemanemanga a tjamanguaqan tjayaw. Saka titjen, nu nakipaparangez itjen, nu napapuljat itjen a kipaparangez tua tja Cemas tjayaw. A makaya itjen a kisaseljang, a kidjadjalan tua mareka tja vetjek, tua mareka tja kakanga, nu kipaulaula, nu malevaleva, nakisaseljang itjen. Saka titjen, papaulingaw a Cemas anga uta. Napapuljat anga itjen, napapuljat itjen a kipaparangez tua tja Kama i tjalivavaw. Izua nu inika itjen a uri makaya gemaugaw nu saunini. Ljakua azua mana sinipupatarevan tjanuitjen, kinaugaw nua Cemas a salingan tjayaw tua napenaulidan itjen tua tja saluan tjayaw tua Cemas. Saka nu nasalingan itjen tua tjaivilivililj a manguaqan, la itjen a na kemasaluan angata tua tja Kama i tjalivavaw, sa tja kiqadilj a tja kalava tua namaqacuvung a puzangalan. A gemaugaw itjen tua namana macuvungan a namaqacuvung a puzangalan tjayaw. Aicu mana sinipazazekatj tucu a kadjamadjaman tjanuitjen a mapuljat. Sa tucu a sinipakinemenem tjanuitjen, 我是否真正信靠上帝，決心以上帝國的價值觀過生活？Sinaya tucu a kadjamadjaman, a uri tja si kigalju a kinemenem, la tjen a na gemalju, aya ken a pasemalaw kainuli. 親愛的天父，我要信靠你，勝過信靠看得見的名利。我相信你所應許的永恆生命，雖是未見之事，卻是我日夜所盼望、衷心相信的真實應許。 奉主耶穌的名禱告，阿們。Maljimalji, maljimalji tucu a kadjamadjaman, na makaitjen a miselaselang a semupu kilaruay tua mana uri sipazazekatj tucu a kadjamadjaman, tucu a kiniqadavan tjanuitjen a mapuljat. La tja pinaenec sa tja pasusui, saka na makaitjen a gemaugaw tua mana namaqacuvung a puzangalan a manguaqan, aya ken a pasemalaw. Saka nu izua ika na malunguaq a ku sinitaucike, a ku sini a pasemalaw, a ku cinuyaku tua kinacasiyanan. La mun a na pazekatanga nu izua inika na malunguaq, aya ken a pasemalaw, saka maljimalji, la tjen a na suliva tucu a tja kiniqadavan, 大家平安。